शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। मारे मन में कदी की एक बात खटकी री कि मारी बाई मने के, के तानी बाई भी ताने के, कदी के घरे आ, घरे माथा में दे देन सबलो फाला को। के? ठीक है। कहते वेगा। कल मेरे को लड़की वाले देखने आए। मेरे से पूछते हैं, "क्या काम करते हो?" मैंने कहा, "काम धंधा छोड़ के सारे नवरे काम कर लेते हैं।" उठी ने चल गया है। कहीं गलत कह दिया? मने तो वी रिश्तेदार अच्छा लागे जो मारा पप्पा ने आई नी के, थाके छोरा के हगाई बले एक छोरी निगाह में है मारे। यो तो भगवान को शुक्रिया अदा करो कि कोरोना को टीको जो है नी हाथ पे लागी रहो है, ने क्या ढूंगा पे लागतो नी जो ये फोटो अपलोड कर रहे अणा को कई वेतो। "एटीट्यूड में रहती हूँ तभी लड़के अपनी औकात में रहते हैं।" असा स्टेटस डालवा री छोरिया जीमणा में पूड़ी परोसते टाइम पटी जाए। भगवान जाने कई वेगा ऐसी छोरिया को। मैं बिना कहे उसकी हर ख्वाहिश को पूरा कर सकता हूँ, पर वह नशेड़ी रांड जिद पकड़ी ने बैठी कि पिंक कलर को समोसो खाऊं। आपणा गाम में मांडा में काम करावा को सबती बेस्ट तरीको। करे, यूं के ढीलो ढीलो साले, यूं तो कोई सोरी नी देगा थने। विदेश में कोई लोगई तेज दिमाग वाली रे नी तो विने के, "She is very talented." ने आपणे यां, या राज्या की लोगई तो असी है कि या सबने वेसी खा गया। मेरे कृष्णा कहते हैं कि कभी-कभी उनसे भी दूर होना पड़ता है हमें, जिनके साथ हम पूरी जिंदगी गुजारना चाहते हैं।